Kamera läuft. Wir grüßen euch. Servus, hallo zu unserm allererschte Palzblog. Was viele von euch auch schon mal wissen wollten, und zwar, wenn man sich Deutschland vorstellt, Deutschlandkarte kennt ihr alle, aber wenn man das mal vergleicht mit dem menschlichen Körper, also welche Organe wo hiekehre, in welchem Bundesland. Wir lagen nächtelang wach, haben uns überlegt und Das sind ja so Eselsbrücken, die man sich bauen kann. Genau, mir hen jo 15 Bundesländer. Fangen wir einfach mal an. Also die Palz, Carsten, ganz klar, die Palz ist das Herz, ne? Das ist das Herz Deutschlands, da scheint die Sunn. Wir haben 1800 Sonnenstunden im Jahr, das hat sonst kenner. Wieder was gelernt. Und im Herzen, da gibt's ja so weiße Blutkörperche und die rote Blutkörperche und wir hen aa Weißwein und hervorragende Rotwein. Wir sind wirklich gebildet. Wir machen hier Bildungsfernsehen, meine lieben Damen und Herren, die hier zugucken. Die Bayern, das sind ja eigentlich irgendwo so Brüder im Geiste, weißt, die saufen ja aa wie's Loch. Die müssen ja was wegstecken, also Bayern ist die Lewer. War immer recht schwierig, die Lewer können wir in die Palz setzen oder noch zu Bayern, aber ah, jetzt mal die Bayern einmal ab. Genau, ganz genau. Da wissen wir immer noch das Herz. Nächste Frage. Baden-Württemberg, ne? Jawohl. Oh, war schwierig, aber da sind mir zum Ergebnis gekommen. Die fressen ja wie ein Scheunedrescher, Spätzle und so weiter, ne? Ja. Haben wir gedacht, das ist der Magen, oder? Der Magen. Die Lunge jo aa gleich auf Stuttgart. Die Lunge, ne? Ah, ja klar, die Lunge. Wo ist die sauberschte Luft? Bitte, Baden-Württemberg, ist doch klar. Stuttgart. Deswegen, Stuttgart. Wissen wir alle? Logisch. Logischerweise. Genau. Pfalzblog, Pfalzblog. Die Milz, die haben wir noch. Und die ist klein. Die ist klar, das ist richtig. Ja, was ist denn klein? Das ist sein Bremen. Ich würde sagen, Berlin, das ist ganz klar der Dickdarm, da kommt die ganze Scheiße her. Jawohl, so ist es. Oder? Das ist ganz klar. Genau. So ist es. Da würde ich sagen, Hamburg kriegt die Nase, weil do ist immer nach Fisch. So, das ist das größte Fass der Welt. 1,7 Liter. 1,7 Liter passen da nei. Ja. Das ist Dergem übrigens im Herbst. Ja. Am Riesefass. Am Riesefass. Da ist einmal der Worschtmarkt. Das ist richtig, da gibt's Wurst. Das ist der letzte Rest vom Worschtmarkt. Der wurde noch net weggeraamt, aber das macht ja nix. Das gibt so, das machen die Sachen, machen dann Wein draus. Schleswig-Holstein. Schleswig-Holstein. Könnt man quasi im Kopf zuordnen oder em Hern, weil's ganz obe ist. Aber ob die das Hern von Deutschland sind, das wage ich zu bezweifeln. Ja, das ist eigentlich ein bisschen irre gerade. Weißt du, die Denker sind ja eigentlich bei uns eher beheimatet. Also eigentlich des Hern aa mehr in de Palz anzusiedeln. Wir nehmen das Hern in die Palz mit nei. Da gibt's so ein paar Bundesländer, die lassen mer einfach weg. Die Hesse. Nordrhein-Westfalen, die saufen ihr Bier aus Reagenzgläser, mit so was wollen mer nichts zu tun haben. In Sachsen, Sachsen-Anhalt und Niedersachsen. Ich weeß jetzt gar net, oh, das sind Pälzer Kinder, die sind immer laut. Ganz schwierig. Essentiell haben mer natürlich was vergessen. Beziehungsweise was man eigentlich immer mit Absicht vergisst, das ist das Saarland. Und da hätte ich mal gedacht, dann nehmen mer jetzt auch einfach den Blinddarm. Braucht kein Mensch. Blinddarm. Das ist einfach ganz klar der Blinddarm. Das ist der Blinddarm, ja. Der Blinddarm Deutschlands. Ja, da geht's nach Ungstee, Birkenheide, Leistadt. Da kann man mit dem Fahrrad hiefahren, man kann's aber auch lassen, weil da gibt's nichts. Wissen wir? Oben, da ist auch eine ganz berühmte Person. Ist doch, kommt ja noch her. Wie heißt die nochmal? Do obe, Moment. Ah, in Kallstadt. In Kallstadt, genau. Oh, da klingelt was bei mir, da klingelt was. Ah, der Präsident, der Obama. Obama, genau, richtig, genau, der Obama. Pfalzblog, Pfalzblog. Ich weeß ja net, ob ihr das genauso sehen. Ich denk schon, wenn ihr echte Pälzer seid, seht ihr das genauso. Wenn ihr echte Pälzer seid, dann abonniert ihr uns jetzt aa. Jawohl. Weil von uns kommt noch mehr Scheißdreck in der Form. Also ihr abonniert uns, lasst ein Like da, kommentiert den Scheiß, wenn's euch gefällt. Wenn nicht, dann halt auch. Ihr könnt uns auch beleidigen, das macht uns nix, weil wir sind das gewohnt, wir kommen aus der Palz. Richtig. Wir babbeln mal immer so und dann freuen wir uns schon, mit euch die nächste Videos zu teilen, und ja, bis dahin. Machen's gut, ne? Ja. Also, ja. Tschüss. Aber gute Zeit. Ja, und tschüss. Also, tschüss. Ja. Alla. Ja.